السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus salèrana sè moljâ Kiai Haji Samsuri, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sadhâjâ tokoh masyarakat, tokoh agama, para hadirin sè sami hadir è sorè arè mangkèn sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kita bersyukur è sorè arè mangkèn bisa alèngghi dâ' tempat ka'dinto, sareng-sareng para alim, para ulama, para kiai. Ka'dinto semata-mata pemberian hidayat dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang patut kita syukuri. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto senantiasa diberikan rahmat dan hidayatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tata kehidupan keseharian kita selalu diridhoi. Amin, ya Rabbal Alamin. Salawat wassalam kita tetap tercurah limpahkan ke haribaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ka'dinto kadhungpangèpon, syafaatèpon Kanjeng Nabi, sehingga bâgi areng-sareng Kanjeng Nabi di surganya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sekaligus bhâdhân kaulâ atas nama keluarga besar Sohibul Bait èngghi ka'dinto Bapak Jufri Abadi sekeluarga. Mator sèbu sakalangkong atas sadhâjâ kaikhlasan kehadiran para ajunan sadhâjâ sè ampon nyalana bâkto dâri dâlemman dhibi' sè bhântang tunda ka'dinto dalam rangka memenuhi undangan bhâdhân kaulâ sadhâjâ keluarga. Bhâdhân kaulâ ta' bisa abâbâles berupa harta benda, kecuali bhâdhân kaulâ adu'aaghi atas sadhâjâ kabhâghusân, kehadiran, kaikhlasan para ajunan sadhâjâ kèngènga bâbâlessân dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Maksod sareng tojjhuwân bhâdhân kaulâ ka'dinto ngatorè lèngghi para ajunan sadhâjâ, tadâ' laèn èngghi ka'dinto terro ngemmèsa du'a-du'a maghfirah melalui pamaosan surat Yasin sareng tahlil kaangghuy almarhum, almarhumin, para bhângaseppo bhâdhân kaulâ yang telah mendahului bhâdhân kaulâ, antara laèn èngghi ka'dinto almarhum Minuddin, almarhum Asmani, almarhum Ridin, almarhumah Subaidiyah. Sè ka'dinto sè khususaghi, malar moghâ almarhum, almarhumin sè èsebbhuttaghi ghi' bhuru ka'dinto èparèngana jembâr è dâlem kobhur. Bâgi Allah memberikan yang terbaik, èngghi ridho sowarga tempatèpon. Sè ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, maksod sareng tojjhuwân bhâdhân kaulâ ngatorè lèngghi para ajunan dâ' tempat ka'dinto malar moghâ du'a-du'a para ajunan sadhâjâ ka'dinto èkatarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân bhâdhân kaulâ ngaghâli è dâlem kegiatan haul wafatnya almarhum almarhumin ka'dinto korang nyampornaaghi sè èbâghi para ajunan sadhâjâ, kong-langkong tempat sè cukup padat ka'dinto. Salaèn dâri hidangan bân samacemma, bhâdhân kaulâ ka'dinto nyo'ona maaf sè tadâ' bâtessèpon. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, pan-saponapan rangkaian acara sè bhâdhi berlangsung è sorè arè mangkèn ka'dinto, yang diawali dengan umul kitab surah Al-Fatihah, sè bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè moljâ Kiai Muhyi, kaangghuy sudi mimpin acara pembukaan umul kitab surah Al-Fatihah. Kemudian, ta' kalah pentingèpon, ponapa maksudèpon kita mengadakan ka'dinto? Karena sebagian acara ka'dinto bâdâ orèng sè korang berkenan. Justru karena ka'dinto, mumpung Sohibul Bait ngatorè lèngghi Al-Mukarram, maka parlo nyo'ona bu-dhâbu kaangghuy memantapkan jiwa kita di dalam doa-doa maghfirah. Jadi, mangka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè moljâ Kiai Syamsuri Syaifuddin S.Ag. Dilanjutkan dengan acara sè nomer tello', èngghi ka'dinto pamaosan Surat Yasin, sè bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè moljâ Ustadz Muhdar. Tahlil bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè moljâ Ustadz Qudsi Bahrawi. Doa panutup bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè moljâ Kiai Haji Syamsuri, Syaifuddin Syamsuri. Kalèro, kalèro, tadi disebut aja habis. Sè ka'dinto, pan-saponapan rangkaian sè bhâdhi berlangsung è sorè arè mangkèn ka'dinto. Abdhina sekeluarga terro nyo'ona rennana para ajunan sadhâjâ, kènèsan para ajunan sadhâjâ, sehingga acara demi acara ka'dinto berlangsung penuh ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sè kabhubuwân kaator.